Vnvm vchvngrì shvngbe kaq svng Merry Christmas wvnge. Mòngkà tiqciq røng daqò nøng Luka kàru 2 tut 14. Vháng vtv̀ng yv́ng Gvray svng shèring nøng rvgaq tø̀mø ang wv́mshì rìí nø mòngzø̀l lòng laq lú nò wae. Yaciq nø vyv̀ng roqshìrì kaq svng muqlàng dvzv́r rìí dvbùlv́m shv̀ngkà dvshvng daqà ke. Dvshvng dá ngí muqlàng dvzv́r rì zàywà wa we kàshaq íe. Yaciq kèní rá dèní gø tiqdang shø̀nlv́m vl rvtnø yaciq kèní pv̀ngò we íe. Krismat nò nøt mvcø̀n nø kadø í lòng íe wa we Krismat nøt mvcø̀n dang dèní nø shø̀nlv́m íe. Israel dvcì rìò we nila nøt mvcø̀n nø angmaq dvpvt chv́ngshú Meshia di daqe wa lòng kaq svng ang mvril ril cā vnà we íe. Wedø cā vnà dvgvp taqø tìløpshú Yohan bung lú ngì. Wekvt nø o yalòng íe le, Gvray kà mvtáshìá mì we adv́ngte lé ráì we vkvt mv̀ng nø Gvray kà táshì ráìe wa nø Yohan mèpvng vsvng loksok ngí gvzà cv̀n yà ngà we yv́ng lúnshìe. Wervtnø Yohan mèpvng cà nò nø Yohan ní shø̀n daqrì kaq svng táò nø Israel dvcìcèrì nø mvme gvzik yà ngì. Wekvt nø tiqmaqí nø ang svng røt yà ngà. Nà nø kagǿ pè íe. Kàdvtut kàrì taq shø̀ nò we we pè í ma. Meshia í ma. Kàdvtutshú ka pè íe wa nø mvme røt yà ngà we íe. Iwe tìløpshú Yohan nø ngà nø wegǿ mv́ngà, ngà nø yadø rvgaq mvgung yv́ngø vkiq pè shaq ǿngàe wa nø ang shǿnshì yà ngì. Wedø í rvgaq taq svng yv́ng mvlú nò, dí mvlú nò, Yohan kà svng yv́ng mvlú nò, tá mvlú nò we vyv̀ng roqrì yv́ng svng muqlàng dvzv́r di nø dvbù we shv̀ngkà nø dvshvng yà ngà we íe. Wervtnø yalòng dvshvng daqà ke muqlàng dvzv́rrì nø zàywà wa we shaqí dvshvng yà ngà. Dvbù we zàywàí dvshvng yà ngà. Wekvt nø táò vsvng rì gø, táò we vyv̀ng roqshúrì gø, gvzà dvbù we nøtshø̀m we lún yà ngà we íe. Wervtnø rvgaq tø̀m mvdv̀m taqø mòngzø̀l lòng laq lú nò, mòngzø̀l lòng tuq daqì wa we nø ya dvbù lòng yv́ng kèní í we íe. Í we yalòng dvbù lòng nø rvgaq tø̀mò dvbù lòng nvng màbóng. Yalòng nø nøt mvcø̀n, pvlàcè dang nøt mvcø̀n dang dvbù lòng í nø rvgaq tø̀m dvbù lòng nø shagóng nøt laqyà, shagóng nøt dvbù lòng íe. Rvgaq tø̀m dvbù lòng í nø mòngzø̀l lòng màdvbungkéò. Muqlàng kèní dì daqì we dvbù lòng í nø mòngzø̀l lòng nvng dvbù ngòe wa lòng yv́ng lúnshìe. Wervtnø Krismas nøt mvcø̀n nø nv̀mlat nø dvbù lòng yv́ngshì nø mèpvng nø mòngzø̀l we yalòng íe. Vnøngmaq kadø kuq kèní mòngzø̀l lì ma wani toshø̀n bǿshà dø Israel dvcì rìí nø angmaqí càò we Meshia tuq daqì wa nø tá bǿà yv́ng kèní nø dvbù nø o yà mìe. Vkvt mv̀ng nø nøngmaq kaq svng chv́ngshú Meshia tuq daqìe wa we wa lòng kaq svng vlǿmshì we nøt lòng zø̀ngá mì yv́ng kèní mòngzø̀l we lún yà ngà lòng íe. Dèni nøngmaqí gø pvlàcè dang taq chutchv́ng we lún bǿshà yv́ng kèní nøngmaq nøt nø nøt mvcø̀n mòngzø̀l lò lú nì we íe. Wervtnø nøngmaq nøt mvcø̀n gø dakshì ràe. Krismas rvdø̀ taqø o vdvbù íe, haqshà íe wa lòng nø shagóng dvbù lòng kaq svng nà nø èdi we í ma. Yalòng í nø nøngmaq nøt mvcø̀n pvlàcè mòngzø̀l lòng màdvbungkéò. Shagóng dang taq wa nøngmaq nø dvbùì we dv́ng í nìnø nøngmaq nø yalòng kaq svng dvdvm vshat ràe. Pàwálv́m wani nø chø̀myo gvchàng sholaq bat taq nø Krismas nila taq nø shagóng shvbyoshì lòng tété luqe. Darì gø luq yà ngì, dènila gø welòng té luq we yv́ngshìe. Wervtnø Krismas nilaò dvbù lòng nø pvlàcè dang nvng cing rvtnø nøngmaq nøt mvcø̀n mòngzø̀l we nø yadang kèní wa íe. Nøngmaq shagóng shvbyoshàì nø shagóng dang dvbùì dang kèní mòngzø̀l lòng nø mvlúnshì. Wang nø yadang nøt shvritshìlv́m tiqkà shø̀n we. Màtiq kàru 2 tøt 17 taqø, vyv̀ng roqrì nø dvbù yv́ng kèní rá angmaqí tá bǿà we, muqlàng dvzv́r rí shø̀ nò kàrì tá bǿà dangrì rá dvsha ngò nø, Gvray kaq svng shvri ngòe wae. Yalòng nø dvshvng mvyǿ we nøt, dvbù yv́ng kèní mòngzø̀l lòng lú nòe, weyv́ng kèní yalòng kaq svng dvshvng mvyǿ we nøt mvcø̀n kaq svng yadø yv́ng lúnshì we íe. Wervtnø nøngmaq Krismas nila taqø, nøngmaq carol singing wa nø, Krismas zàywà cèrì mvkú nìe, tiqchø̀m nø tiqchø̀m dìe, wekvt nø noqngø̀m chø̀m rvgaq mvkú nìe, mvring rvgaq mvkú nìe, yalòng nø ang chǿngchǿng nà kapà nøt mvcø̀ ní mèkú nò we íe. Vyv̀ng roqshúrì dvbù yà ngì dø mòngzø̀l we nø tní, shvring shvtà mvyǿ we nø tní, nøngmaqí shvring shvtàì we í ma. Mø̀í nìnø shagóng lap taqø vdè shvbyoshì, vdè shagóng nøt dvshǿmshì ku kèní vhaqshàì we wa dv́ng mø̀í. Wervtnø nøngmaq nøt mvcø̀n gø yadang taq gø nøngmaq dvdvmshì ràe. Nøngmaq nø Gvray kaq svng ang chǿng oqà wa we nø tní, Gvray jejú kaq svng shvring shvtà we í. Krismas zàywà gø wa ràe, wa dang tiqkà gø rá shø̀n nòe. Wervtnø nøngmaq nøt mvcø̀n nø Krismas nila taqø ang dang ang dang dvdvmshì nø, mvdø̀ng nø Gvray kaq svng ngàí kadø vtō ngòe. Wa yv́ng kèní Krismas nò nøt mvcø̀n nø ngà yv́ng ang chǿng v̄le ma. Ang chǿng Gvray kaq svng ngàí vtō ngò nø oqà wa we nø tní, cún shvngè ma warì. Vrá tiqkvt nøngmaq nøt dvshv́rshìlv́m rvtnø, shø̀n nò we yadv́ngte taq na ròe. Shvngbeí Gvray yv́ng kèní mòngzø̀l lòng dvbù lòng leq lúnnøng.